好，大家都知咩？考試其實係檢驗平常時讀書有讀入若个頭那裡肚無？毋過正經愛講著考試該下，正經吼，歸隻人都昏哆哆，一聽著愛考試，哈，𠊎無想愛繼續煞猛打拚了。毋過正經吼，考試該下毋單淨係考試本身，考試个規則還過有哪兜愛注意著个孔孔竅竅，其實乜拗蠻重要。係講，比將講，像𠊎頭下講著啊，你係講有帶著這種个時錶仔落去，結果你在考試个該下，鈴鈴鈴，鈴鈴鈴，敗勢，你該科可能就歸隻分人取消忒，無算分數，抑講至少盡無會扣忒10分以上。你毋會試著講，當打爽係，平常時恁煞猛準備，結果係為著這個時錶仔，就分你分數就無忒去了。好，故所咧，該下對阿君仔還過阿弘个對話當中，平常時了解著考試愛準備哪兜个工具，比將講啊，你愛畫卡該下，哎，大家都有畫過卡無？定著愛用2B鉛筆，愛用鉛筆來畫，做毋得原子筆。還過咧，平常時愛寫該下，愛用哪種色个？比將講寫作文該下，定著用烏色，無就係青色个原子筆。這兜孔孔竅竅，你平常時該下都愛先準備好勢，正毋會分人講平常時讀到恁多，又恁抽間啊，恁煞猛了，結果到考試該下，哇，壞蹄。河壩个跑馬，完全無，就付之東流个感覺吼。下背共下來看一下，該下在短劇裡肚有哪兜个詞類還過句仔。第一隻，原子筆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 。來聽下南四縣腔係仰般形講。 原子筆，原子筆。 第二隻，及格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 。欸，舌嫲愛揰出去，兩隻字無共樣哦。下背，補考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 。過來，用功，用功，用功。欸，詳細聽好了，用功係u个音，摎華語堵好無共樣哦，華語係用功，聽起來係o个感覺，毋過客話係u，用功，記得哦，愛注意這孔孔竅竅个所在吼。下背，來看一下句仔，做毋得用原子筆來寫，做毋得用原子筆來寫，不可以用原子筆來寫，不可以用原子筆寫。來聽下南四縣腔係仰般形講呢？ 做毋得用原子筆來寫，做毋得用原子筆來寫。 下背，這擺考試無及格，這擺考試無及格。這次考試沒有及格。這次考試沒有及格。無及格，就愛仰般形囉，來問囉，做得補考無？做得補考無？可以補考嗎？可以補考嗎？過來，𠊎會煞猛用功讀書。𠊎會煞猛用功讀書。我會努力用功讀書。記得這片乜有變調个部分哦。煞猛，用功，啊，這片都會變忒。煞猛用功讀書，恁仔正著哦。